Ilon o' tzil at q'alanb'al, o' aj aq'onvil tu jejleb'al yolb'al K'uykumam Ixil, tu castellano Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala, uva' at tza' tu Pulay. Niqaq' va'l b'a'nil ek'ul, jatva'l ex uva' nik ilon o', eche' ex qitz'in qatzik, o' qetz k'aol tu tenam Naab'a', Tx'aul, K'usal, ta'nvaj tiuxh sete uva' at ex txeela kuk'atza, at va'l nimla q'ii uva' nikucheeb' sti', eche' qatine' o' unq'a aj aq'onvil, niqal sete uva' echat koj la ib'an ex kuk'atza ti' inimal iq'iil eche' u kutxutx tx'ava'. Va'l b'a'nil ek'ul sekajay, la qosq'il koj la ipale' u nimla q'ii kuk'atza. Chajlen tzik ex kumol, jatva'l o', jatva'l ex ni ilon o' tu u ch'ich' tza', va'l ni aq'on el q'u yol ikajiq'. Aatz cheel a' o' aq'onom tu va'l u jejleb'al yolb'al tetz K'uykumam tu Ixil, tetz tenam Naab'a', Tx'aul tuch' K'usal. Unchee' aatz cheel nikuchiib' ti' ma'l va'l u nimla q'ii nitiq'o tib' tu u q'ii cheel tza' ti' va'l u viq'iilil u kutxutx tx'ava'. Qootzajle ke aatz va'l u kutxutx tx'ava' a' va'l ni aq'on q'u b'a'nil qe, nitaq' u qechb'ub'al, kamich kuxh q'u kam, q'u b'a'nil nitaq' qe. Che' savaq' el ma'l u yol sevi' tza', sak nikoj qil ve' va'l u kutxutx tx'ava'. Tan b'enchimal nikuyansa, nikutz'ilu, utz kam ko'xh niquleb'e. Pek aatz u yol tza' etetz jatva'l ex ni ilon o' cheel. Tetz q'u qetz k'aol tu Naab'a', tu Tx'aul, tu K'usal majte. Ech ko'xh ti'. Cha'lex b'a vitz'in vatzik, qetz k'aol. Cheel as kuq'esale' la qale', as at aak tu nimla tenam ti' tilp isuuchil ka't aq'on, as ye'l aak sukuxo'l. Va' imool aake' unpajte ye'l chaak at tuch' tule' tan ye' kuxh saach kam nimotx til chaak isuuchil, esti'e' b'a va' cheel as o' tuk aq'on ootziloj u nimla q'ii ve' tuk b'an uche'. La motx val sete uva' cheel as ato' tu vujva'l choo tu tachb'al amaq' tx'ava' tetz k'uykumam. Kam nitokkat u chooe'? A' nital chaake' uva' la choon o' b'a. Eela kuxh tuke' uva' qoob'al b'en k'aj va'xh choon lak'am ma't atinb'al, kat achee ma'l aq'on as tuk choon axh tu sak. Echat kuxhe' chit nib'an u kutiichajile', la choon o' chit ti' kuq'ii kusaje', ti' u qaq'one', pero tuk b'an la choon. Ech nitokkat ti' u q'iie' va' cheel, jajb'al kuyb'al paav, as aq'b'al ta'ntiixh. Cheel la motx val sete as ato' tzaa tuk' uloj xaol ve't tu Naab'a', tu K'usal, tu Tx'aul, tul tal chaak b'ejich yol, tul tal chaak inyaa q'iam yol, tul taq' chaak txumb'al ti' uva' va'l la kuxo'vi u kutxutx tx'ava'e'. Tuk val chik oj tojtzil sete kam sti' ve' kutxutx tx'ava' ta' unq'a k'uykumame' nital sti'. As ti' ile' vitz'in vatzik, tan u kutxutxe' a'e' kat itz'b'an o', kat chikon o' chaj o', as kat teqo o' kutxutxe', as kat tz'eluval ich', b'eluval tx'umil ta' chaj. Tul uva' kat itz'eb' o', as kat xo'ni u kutxutxe', kat iqe o', as kat ichoq' o', tul uva' kat ch'ii ve't o', as kat taq' chaak kutxumb'al, ye'l o' itz'ej kan chaak. Esti'e' chit ech b'en ta'n u tx'ava'e' eche'. Tan u kutxutx tx'ava'e' ve' nitalpu ve'tetz. Kam sti' nitalpukat kutxutx sti'? Tan tzitzi', vatz u tx'ava'e' kat chikpukat o', vatz u tx'ava'e' kat itz'eb'kat o'. Vi' u tx'ava'e' kat ch'iikat o', vi' u tx'ava'e' tuk kuna'sakat tib'. As ant chit vatz u tx'ava'e' tuk q'aavojkat o', kam o', ant chit u tx'ava'e' tuk kuna'sakat o'. A' u kutxutx tx'ava' ta' ch'elel tan nitaq' kutx'ix, nitaq' qechb'ub'al, nitaq' unq'a kame' ve' nukub'anb'e, jank'al uve' nu pal kub'an, u jank'al u q'ii kusaje' ve' nikub'an vatz u tx'ava'e', nitaq' kutze' ve' nitxakon ti' unq'a kukab'ale', nitaq' qa' va' la quk'a, nitaq' kuchikoj, nitaq' qavan, ye' kuxh saach unq'a kame' nitaq' u tx'ava'e' sqe. Esti'e' chit b'a, ech nitokkat ti' va' kutxutx tx'ava' ta' ch'elel, jit kuxh tx'ava', pet kutxutx tx'ava'. At kajva'l kam ve' nital unq'a q'esla chala naan, q'esla chala ama naan, tzan q'esla chala kub'aal. Kub'aal almika', kutxutx tx'ava', kub'aal q'ii. Uva' a' kuta' chaj. Esti'e' va vitz'in vatzik, va cheel k'u kat b'ex leej tib' tan 22 tachul u ich'e', as tuk val chaj ve't sete. U tx'ava'e', chi vitz'in vatzik, sa'al chit b'a'ne' chi va la qootzi uva' at itiichajil, at taanxelal, ninachone'. Asoj nu kuxo'ni, asoj nu kuqee, ninach u tx'ava'e'. Nitaq', ninach qaama, tan acha'v tul u q'a chikoe', acha'v ch'ii u q'a tze'e'. As ninach u tx'ava'e' chunpajte asoj niqixva, asoj nu kuxh qeesa iq'ii, asoj ye' nu kuqee, asoj nu kuxh kuyansa, ech qole' nimal tx'ava' va'l, nimal aj vitz va'l ite'pulche'. Nimal aj tze' va'l iku'che', nimal aj txokop va'l ikame', ye' saach u tx'akab'e' nitz'e'e' ta'n aj olo'. As tul iq'aq'tzil tuk uloj ivi' u tx'ava'e'. Katin nik'uchkat, kat ul mam kajiq', kat ul kajiq' jab'al, kat tzaa qootz', as kat ul kab'laan. Tzitzi' nik'uchkat u tx'ava'e' chi sqe uva' itz'lele, as ninache' kam u il tza'le'. As ninache' unpajte asoj nu kuxee tu u kuqee. Ma't kam b'en ital chajak etz, meresteel chit chi va la kuqee u vatz tx'ava'e', la kuxee u vatz tx'ava'e'. Kam la qulb'e kuqee ata', la qaq' ta'ntixh te ti' u qechb'ub'ale'. Kam ve' b'en u kusa's, la qitz'a, moj la uch tok ve't ti txa'k's a'e' la kub'anb'e. Moj jank'al chit b'en u kusa's a'e' la b'en qe'oj. Chaj tz'up qokb'atz ti' la kuxo'ni tan b'al chi man kuxh u vatz u tx'ava' la kaa vatz me'al kutx'ava'. Asoj ye'l u kuxo'ni, pues antu chit o' nu kuyansa. Kam sti' kat k'ujb'al chinket ve't u q'iie' ve' cheel 22 tachul u ich', kajpa ich' echav, 22 de abril. La val sete uva' kat k'ujeb' kan tu 1970, kat k'ujeb', vitz'in vatzik, ta'n u Naciones Unidas. 1970 kat xe'ti va la qeepi. Aloq' tan tu ve't 2009 kat k'ujeb' ve't tzii sti' va la ajitil ti' iqeepil. Kam sti' la kuqee tan a' sti' va la b'eyal ti' u va xaole' skajayil. Uva' ilo' ye' saach ve't qachul. Nimalaj ve't kuch'isune', as nimalaj ve't txokop, nimalaj vatz tx'ava'e' a' ma va'l ikame'. Asoj ye' tu kuqil isuuchil, an chit o' b'an yatz' je' qib', tu kuyansa u a', tu kuyansa u q'a tze', as kam tuqa' kat yan kav. Ech tok kat ikuva' ve' kat iku va ve' chajak etz, le va kat pal chajak isuuchil. Jun yaab' chi b'an va ti tipo tu u yaab'e' kat pal yaab' chi k'ul u ch'o'me', kat b'an tele. Kat kub'ana, ni chit ib'anb'e. La kuxh val chaj sete uva' jit kuxh tal latz'e' va cheel u nimla q'iie' ve' at ve't chi xo'l, tuk pal tal chaj q'iam yol ti' uva' la kuxo'ni u vatz tx'ava'e'. Pet ataj nachb'al motx tuch unpajte, ataj chaj motx tuche' vatz u q'a vitze', as ma'x xe'ab', ka'x xe'ab', sti' chit kub'ane'. Ta'n chin chi b'an tu chin chul tu qachi', b'an kat b'i, k'uchun tzan vi' kajiq' virtual, ta'ntixh chajak etz. Muy buenos días a toda nuestra amable teleaudiencia, a nuestros radios escuchas. En esta oportunidad les saluda el coordinador de la Comunidad Lingüística Ixil, don Pedro Cedillo Marcos. Me acompaña la hermana de Chajul, me acompaña el hermano de Cotzal. Hoy estamos, en esta mañana, enviándoles un saludo en nombre de la honorable Junta Directiva de la Comunidad Lingüística Ixil, que por razones de diligencias siempre en pro de la Comunidad Lingüística Ixil no pudieron estar acá con nosotros. Son dos hermanos de Cotzal, el señor presidente hoy está en la ciudad capital realizando trámites y gestiones de proyectos para la Comunidad Lingüística Ixil. Y son dos hermanos, una hermana y un hermano de Cotzal. Y son tres de Nebaj, dos hermanos y una hermana de Nebaj. Son siete los que integran la junta directiva y cada quien tiene sus comisiones. Y hoy, pues, están realizando diligencias. A razón de eso es que estamos acá, para enviarles el saludo a ustedes y compartirles algo de la información de la actividad que tenemos. Primeramente quiero decirles que la actividad, la celebración que tenemos hoy es para conmemorar, para hacer un llamado de conciencia a toda la población, para poder proteger nuestra madre tierra. Primero quiero empezar a compartir un poquito por qué esa analogía de decir madre tierra cuando tenemos nuestra madre en casa. Pues quiero decirles, nuestros abuelos, nuestras abuelas, lo consideraron a la tierra como madre porque nosotros estuvimos en el vientre materno por el tiempo de 9 meses, por el tiempo de nueve lunas. De ahí nacimos, nuestra madre nos cuidó, nos dio su cariño, su amor y su aprecio, y de ahí nos alimentó, nos cuidó de enfermedades, de cualquier accidente, de todo mal, y hasta vernos hechos adultos. Pues bien, ¿por qué esa analogía de madre a la tierra? Pues bien, quiero decirles que es nuestra madre porque es el lugar donde nacimos, es el lugar donde crecimos, es el lugar donde nos hemos reproducido y por ley de la naturaleza o por ley del formador y creador es el lugar en donde vamos a regresar. El día que nos toque morir, regresaremos a la tierra. He ahí entonces que nos dio su protección, su cuidado, nos dio su vida, nos alimentó a través de los cultivos. Nos dio protección a través de los árboles, nos dio de beber a través del agua. Y por qué no decirlo, nos dio carne a través de la fauna. He ahí esa razón de llamarle madre a la tierra. Quiero decirles, nuestras abuelas y nuestros abuelos dicen que a la madre tierra hay que estar seguro que tiene vida. ¿Y por qué tiene vida? Dicen ellos que siente la madre naturaleza cuando uno la aprecia, cuando uno la valora, cuando uno respeta. ¿Y cómo se ve eso del respeto? Pues cuando nosotros respetamos la madre naturaleza, nos da los cultivos, nos da la fauna, nos da la flora. Pero cuando nosotros atentamos contra ella, por ejemplo, cuando destruimos los ríos, destruimos los bosques, tantos cerros que se están destruyendo sin pedir permiso y perdón, dicen ellos que la madre naturaleza demuestra que se siente mal, ofendida, a través de los aires, del viento, a través de los huracanes, del temblor. He ahí donde nos toca pagar los daños que hacemos. Dicen ellos que merece respeto, porque tiene vida, nos da de alimentar, nos cuida y es quien nos provee de todo lo que nosotros necesitamos. Ahora, ¿por qué razón se conmemora el 22 de abril? Pues quiero decirles que desde 1968, un grupo en Estados Unidos empezó a realizar una conferencia porque vio que la madre naturaleza se estaba contaminando. En 1970 se empieza a realizar la conmemoración. Hasta en 2009, Naciones Unidas declara oficial la celebración del Día de la Madre Naturaleza el 22 de abril. ¿Cuál es el objetivo? Es para crear conciencia en toda la población sobre la superpoblación, sobre el grado de contaminación elevadísimo y sobre el atentado que tenemos o que provocamos en la biodiversidad. Esas son las razones que nosotros nos mueven para poder realizar esta actividad. Muchas gracias a ustedes por compartir esta información a la población y por cualquier duda, cualquier pregunta, no duden en acercarse acá, que con gusto estaremos atendiendo.